सावण खाया सेव सवळा न भादव खाया पुआ, अन फिर खड़ा खड़ा जई ने पूछे, "क्यों रे भाई, थका कितरा हुआ?" मित्र हुण, स्वागत है आपको इंदर पटेल का यूट्यूब चैनल इंदर पटेल के वीडियो में। मालवी भाषा को बहुत बड़ो चैनल है अपनो और घणो घणो स्वागत है आपको इना वीडियो में। और इने कहावत को सुनजो, मालवी कहावत है हमारा बहुत पहला की, कि सावण खाया सेव सवळा। सावण में तो आई नुकते गया, आज वहाँ जई रहा है पिक्चर देखने, आज उना रिश्तेदारी में जई रहा है। अन भादव खाया पुआ कि फुल्ला पाड़वो, पानी पड़ी रह्यो, झड़ी जगेला भज्जा कर लो। असा मामलो चल्या करे। न अब कुंवार में सोयाबीन काटी न फिर खड़ा खड़ा जई ने पूछे, "क्यों रे दा, थका केतरा हुआ? थका कई बीघा का बठ्या?" कोई कहे कि, "मके 6 कुंटल बीघा का बठा।" तो कहे, "यार, म्हार तो ढाई का ज बठा यार।" तो इका लिए मित्र हुण, जद भी अपनो जो भी काम रहे, अपना किसान भई ना का लिए सबसे बड़ी चीज है खेती बाड़ी। समय समय पर अपन खाद बीज कर दा, बोई दा, पानी पड़ी जाए, तो मामलो सही साट रहे। जैसे अपन इसमें मेहनत करांगा, असो अपने फल मिलेगो। अब ध्यान से सुनजो, मैं छोटा सा चुटकुला का माध्यम से हूँ आपको बताना चाह रह्यो है कि एक माय की बहू के संतान नहीं हुई रही थी, बच्चो बच्ची नहीं हुई रही, तो ब्याव के 12 साल हुई गया। ध्यान से सुनजो हो, ब्याव को 12 साल हुई गया, उका यहाँ बच्चो बच्ची नहीं हुए, न उका मालूम पड़ी कि वे एक महाराज आया है और महाराज बहुत पहुँचा हुआ है, अन वे अगर आशीर्वाद दे दे तो जो है कि बांझ औरत ना के भी संतान हुई जाए। अब भैया, माय गई साधु कने जाने को सोचो, माय ने रास्ता में सोचो कि साधु महाराज कने चली रहा है, खाली हाथ नी चला, तो कई न कई फल फूल ले चला। फूल नी न फूल की पाखड़ी, जद भी कोई पहुँचा पुरुष कने, साधु महात्मा कने जानो होय तो खाली हाथ नी जानो चाहिए। माय की में इतनी तो बुद्धि थी, इतनी तो समझ थी, पर माय म्हा जैसी लालची भी थी। केला का ठेला पे गई न कह, "बीरी केला कई भाव रहा?" अच्छा, इतना इतना बड़ा केला को भाव पूछो उनने, तो उनने कह दियो कि माय 50 रुपये दर्जन है। ओ थारी के माजेड़ा, इतरा महंगा मोल का कई। अन बीरी कितरा होना, केला का ठेला ना पर साइड में छोटा छोटा अन आसा लुल्ला लंगड़ा टाइप केला ना पड़या रहे नी, वे आधा गली जाए न 4 दिन का बासी हुई जाए, वे आसा में बीरी ये कई भाव रहे, तो कहे, "ई माय 15 रुपये दर्जन।" तो ई दे दो ना, साधु महाराज का कई केला खाना है। अब भैया उने माय ने ले लिया वी 15 रुपये दर्जन का केला। साधु बाबा कने गई, उनसे अनुनय विनय करियो, प्रार्थना करी न के, "महाराज जी, हूँ केला लई तमा सरू।" केला दी दिया। साधु बाबा ने क्यो ठीक है। और साधु बाबा पहला जमाने, क्योंकि पहुँचा हुआ आदमी था, 9 महीना का बाद माय की बहू के संतान हुई। अब संतान कसी होएगी, अगर वी केला इतरा इतरा बड़ा लेती तो अच्छो हष्ट पुष्ट बालक हो तो, जसा माय वहाँ की जगह केला लेगी साधु सरू, आसो ज उके बिगर पग को, मतलब लंगड़ो, दो ही पग से अपाहिज बच्चो हुयो। अब माय ने क्यो कि यो कई हुयो। अब 10-12 साल बाद में फिर साधु महाराज आया न माय उनका कने गई कि, "महाराज, कसा आशीर्वाद दिया तम, म्हारे यो पांगलो छोरो दिया।" तो कह के, "माय, तू केला लई थी, उनमें से म्हार से एक भी नहीं खवाणु हो। कोई आई से गलियो, कोई आई से सड़ियो, तने म्हारे जसो फल दियो, आसो फल मने थारे थारी भक्ति को दी दियो।" अब खेते जईन अपन देखी लेता, यार, अजी झाड़ो हुई गयो ने झाड़की हुई गई, टेम टेबल से निंदई खोदई देता, खाद पानी कर देता, तो अब अपन भी 6-7 कुंटल बीघा का काट लाता। कई भी काम जीवन में करो, जो भी करो, बहुत सारा भैया होण हमारा नौकरी करने जाए, अन उनके तनख्वाह मिले, मान लो 10,000, तो भी काम थोड़ी देर करेंगे कि सेठ के तो बहुत बचे है, कई 10,000 में मोल ले लियो कई। तो मित्र हुण, अगर जीवन में आगे बढ़नो है, तो उका 10,000 का मत देखो, अपना काम का अच्छा से अच्छा तरीका से करो। खेते माला टेम टेबल से जो बात बहुत बड़ी है, और दूसरा वीडियो में हूँ इको अगलो भाग भी लेके आऊँगा। और अब हमारे वहाँ एलएलसी टीम है नी, लक्की लोकेश चौधरी का वीडियो, उनने मालवी वीडियो आना के लिए भी बनाया है, मालवीवुड। तो अब जितना भी वीडियो बनाने वाला भैया ना है, वी अपना वीडियो का आगे मालवीवुड लिखनो है। अने इनी आने वाली, ऐसा नहीं कि सोयाबीन कम हुआ, जद जागो जद सवेरो। अब आने वाली फसल हमारी गेहूँ, सोयाबीन, चना, आलू, लसण, इनका सुधारनी है अपने। तो इका लिए खेती बाड़ी का काम में भिड़ी जाओ अने सब तन मन से जदे भी फुर्सत मिले, ये यूट्यूब का ऊपर इनो इंदर पटेल मांडला वाला छोरा का, मतलब महाराज, वीडियो भी देख लिया करो। सबके जय हिंद, जय भारत।